अरे अजय भाई, आज फिर अपने गांव में चोरी हो गई यार। अरे नी यार, के का यहाँ हो गई? अरे वही अर्जुन भैया है नी, उनका यां चोरी हो गई। अरे नी यार, मैं जाके देखूं यार, चल चल। क्यों संजू भाई, मैंने सुनी तमारा घर में चोरी हो गई यार। हाँ यार, हो गई यार। अरे यार, कई कई सामान चोरी हो गो? अरे कपड़ा था नया, वी भी लेगा यार, और पैसा भी लेगा, और रकम थी, वी भी लेगा। तो ये रकम पैसा के ताला में रख्या था कि ऐसे ही रख द्या था? अरे घर में ऐसे ही पड़्या रहता था यार, ऐसी मालूम थी कई कि चोरी होएगी। अरे चोरी हुई कैसे यार तमारा घर में? यो है नी यो, रात भर टीवी देखे, ऐसे 50 दफा के दी, किमाड़ लगा के सोया कर, लगा के सोया कर, सांझे फिर किमाड़ लगानो भूल गो। अरे यार, बहुत नुकसान हो गयो यार तमारो तो। चोरन को पर ठिकानो नी, कहाँ से घुस जाए यार। आजकल म्हारे तो बहुत टेंशन हो री है यार। लो चाबी दीजो थोड़ी तमारी, आऊँ मैं। गाड़ी कहाँ लेके जाओ यार? अरे म्हारे तमारी बात सुन के बहुत जोर से टेंशन हो री है यार। मैं अभी आयो 2 मिनट में, चाबी दे दो यार। चलो ठीक है, जल्दी आ जाओ यार। बस अभी आयो। अरे सेठ जी, एक काम था, हो जाएगा क्या यार? अरे हो जाएगा ना भाई, बैठ के बताओ क्या काम है। हाँ भाई, अब बता। सेठ जी, बात कुछ ऐसी है कि मेरे गांव में हो रही है चोरी, तो किसी ना किसी दिन हो सकता है मेरे घर का भी नंबर आ जाए, तो मुझे बनवानी है तीन संदूक। ठीक है भाई, बन जाएगी ना, बता कैसी बनवानी है। देखो सेठ जी, एक संदूक बनवानी है मुझे बहुत मजबूत, ताकि चोर उस पर घूंसा मारे तो उसका हाथ टूट जाए। अरे भाई, इतनी मजबूत? ऐसा उसमें क्या रखोगे? अरे सेठ जी, मेरे घर में जितनी भी सोने चांदी की रकम है ना, सब उसमें ही रखूंगा मैं। ठीक है भाई, बन जाएगी। दूसरी बता। सेठ जी, दूसरी बनानी है उससे थोड़ी हल्की। अरे, उसमें ऐसा क्या रखोगे? अरे सेठ जी, उसमें मैं अपने ब्रांडेड कपड़े रखूंगा। ब्रांडेड कपड़े? ठीक है भाई, बन जाएगी। सेठ जी, ये तो बताओ, इस दुकान पे संदूक तो बन जाएगी ना? भाई देख ले, यहाँ पे पूरा लोहे लंगर का काम होता है। तू तो ये बता, तीसरी कैसी बनवानी है? ठीक है, ठीक है सेठ जी, और तीसरी संदूक बनवानी है सेठ जी, उन दोनों से बिल्कुल हल्की। हल्की? क्यों भाई, उसमें ऐसा क्या रखोगे? अरे सेठ जी, मैं उसमें रखूंगा कुछ नहीं। वो क्यों भाई? देखो सेठ जी, चोर इतनी मेहनत करके घर चोरी करने आएगा, तो कम से कम उसे घर जाके इतनी खुशी तो मिलनी चाहिए कि वो घर जाके कह सके, "माल भले ही नहीं मिला हो, लेकिन एक ही घुट में संदूक तोड़ आया।" ठीक है भाई, तेरी बन जाएगी तीनों संदूक, कल आ जाना लेने। ठीक है सेठ जी, कल आता हूँ। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।